Mari mari, Sulaiman. Esta es la sexta clase de mapudungun para público en general y para niños también. Esta clase va a ser importante porque hay una cosa muy importante que va a ocurrir. Como por ejemplo, este viernes 18 de marzo a las 4:17 a. m. se viene la luna llena, o apon küyen, apon küyen. Esta es muy importante esta luna porque esta va anunciando de la mano que viene un acontecimiento muy importante en la madre naturaleza, en la Ñuke Mapu, que es el otoño o el equinoccio. ¿Qué es entonces el otoño, el equinoccio? ¿O cuándo viene? Bueno, viene el domingo 20 de marzo a las 12:33 horas. El equinoccio es el momento del año en que el Sol forma un eje perpendicular con la línea del ecuador, provocando que la duración del día sea igual a la de la noche en toda la Tierra. El significado de equinoccio viene del latín aequinoctium, que significa noche igual. Y mapudungun, pun trür, pun trür. Y también es importante aclarar que esta es una estación transitoria, es decir, hace calor y hace frío. Claro, porque esta no es fija, porque en realidad de transitoria va a una fija que sería al invierno acá en el Cono Sur. Bueno, ahora vamos a traducir otra canción muy bonita que está de moda, lo que está pasando hoy, que hay guerra en el mundo. Y vamos a traducir una canción muy bonita que se llama Solo le pido a Dios. Y esta canción fue escrita por León Gieco. Kisu monmantufin Ngünechen. Pedir en rogativa, puñmatun, puñmatun, pedir en rogativa. Dios de los hombres, Ngünechen, Dios de los hombres, Ngünechen, Ngünechen. Abofetear, wiraftükuñangen, wiraftükuñangen, abofetear. Suerte, ñakman, suerte, ñakman, suerte, ñakman, ñakman. Guerra, weychan, guerra, weychan, guerra, weychan. Aborrecible o monstruo, üdefal, üdefal, aborrecible, üdefal. Hacer daño, kulpan, hacer daño, kulpan, kulpan, hacer daño. Pobre, kuñifal, pobre, kuñifal, pobre, kuñifal. Engaño, ngünen, engaño, ngünen, engaño, ngünen, ngünen. Traidor, kulpachekelu, traidor, kulpachekelu, kulpachekelu. Olvidar, ngoyman, olvidar, ngoyman, olvidar, ngoyman, ngoyman. Luna llena, apon küyen, luna llena, apon küyen. Otoño, rimü, ochomu, rimü, ochomu, rimü, ochomu. Kisu pamyofiñ ta Ngünechen, fenti kutrukan felekay. Chanchafuñi pitulay, wülelelu ka kisu feychi kuduman mew. Kisu panufi nage che, chem kumi nodinungen ñu ka felekay. Chem fey winan kuku ka pata, wala kiñe monche ka lituan chi ñaman. Kisu panufi ta Ngünechen, chem wechay ñu ka felekay. Pu tañi ofefal ka rume munakulpan, konko ñi fal ñi kulpanon pu che. Pu tañi ofefal ramu munakulpan, konko ñi fal ñi kulpanon pu che. Kisu pañufi Ngünechen, fenti ngüneku fafelekay. May kiñe küpalchekelu fey tüfenchi tunten, fenchi tunten umafilay küdañu ka felekay. Kisu pañufi ta Ngünechen, chem küpalechi nüka felekay. Wesa tripay dungu mew trekay ñi monye kiñe afmapu ka weneche. Kisu pañufi ta Ngünechen, chem wechay ñu ka felekay. Pu tañi ofefal ka rume munakulpan, konko ñi fal ñi kulpanon pu che. Pu tañi ofefal ka rume munakulpan, konko ñi fal ñi kulpanon pu che. Kisu pañufi ta Ngünechen, fenti kutran nüka felekay. Chanchafuñi petulay, wülelelu ka kisu fey ñi kusaku mew. Kisu pañufi ta Ngünechen, chem küme nontukel dungu felekay.